ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓧꓪ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓐꓰ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓙꓳ ꓢ ꓔꓯ ꓤ ꓫꓬꓻ ꓣꓱ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ꓿ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓘꓪ ꓟꓬꓽ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓚꓽ ꓪ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓘꓪ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓬꓹ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓕꓶꓻ ꓔꓴ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓚꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓑꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓔꓳꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓙꓳˍ ꓛꓲˍ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟꓴ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥ ꓔꓱꓹ ꓔꓳꓸ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓞꓲꓼ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓦꓲ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓦꓲ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓟꓬ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓘꓳ-ꓕꓳ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓽ ꓟꓴ ꓠꓲ ꓑꓳꓸ ꓙꓳ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢ ꓠꓻ ꓠꓻ ꓡ ꓪ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓲ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓖꓬ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓲ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓪ ꓘꓪ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓢꓱ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓟꓳꓻ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓔ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓙꓰ ꓬꓲ ꓮ ꓔꓽ ꓢꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓲꓼ ꓪꓴꓽ ꓡꓱ ꓫꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓓꓳ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓓꓰꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓓꓳ ꓪ ꓟꓽ ꓖꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓳ ꓪ ꓟꓽ ꓖꓬ ꓪ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓢꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓧꓶꓸ ꓓꓰꓽ ꓢ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓖꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓠꓲ ꓔꓳꓹ ꓟꓽ ꓖꓬ ꓪ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓐꓴꓽ ꓖꓶ ꓐꓴꓽˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓢꓱꓻ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲꓼ ꓓꓴ ꓥ ꓢꓶ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓑ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓪ ꓟ ꓦ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓪ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓓꓳ ꓪ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓓꓻ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓰꓼ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓲ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓟꓴ ꓗꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓦ ꓫꓸ ꓕꓽ ꓥ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓜꓻ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓓꓰ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓰ ꓪꓰꓼ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓞꓲ ꓢ ꓗꓷ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓦ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓡꓳꓼ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓰ ꓪꓰꓼ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓡꓰ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓻ ꓫ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓓꓳ ꓠꓬꓹ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓦ ꓐ ꓛꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓳ ꓓꓰ ꓪꓰꓼ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓗꓷ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓪ ꓕꓽ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓢ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓾ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓡ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓞꓱ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓥ ꓟ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓲ ꓩ ꓟ ꓥ꓾ ꓮ ꓢꓱ ꓡꓰ ꓟ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓯ-ꓠꓯ-ꓙꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓗ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓻ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓫ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓪ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓪ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓳ ꓘꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓻ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓔꓳ ꓘꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓷ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓓꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓔꓲ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿